Ai! Isa, tunyo chungdo, tunyo ne kire suk towa, tunyo ne sheshe, hanta lungka mu, tunyo lem mu, ari ako te isa la la ni nyoba to. Let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and Amen. Asaba Tsüngkamnyo. Asaba Tsüngkamnyo.